Ka Garo Students' Union mynta ka sngi ka la kyntu ïa ki paidbah ban ïashim bynta ha ka jingïalang paidbah kaban long ha Williamnagar ban kyndang ïa u CEM ka Garo Hills Autonomous District Council. U President jong kane ka seng, u Saljrang Tengrik Marak, u la ong ba ka jingïashim bynta jong ki paidbah kan wanrah ïa ka jingjop. Angni bimang Saljrang Tengrik Marak, anga Williamnagarni GSU President ong·a. Nike anga East Garo Hills-o dongenggipa angni ka·sara ma·gipa pagipa jongada nuabirangko, na·simangko anga nike molmolatna gita namnikenga. Da·o re·baenggipa 25 February 2022 tarikko an·chingni ia Rongrenggre Playground-o public meeting-ko ong·atenga. Ia public meeting-ko ong·atanira an·chingni District Council-o Rakesh Newar-ko CEM ong·aniko namnikjae jegalaniko dakna gita ong·atenga. Uni gimin ka·sara pilak East Garo Hills-o dongenggipa angni ma·gipa pagipa jongada nuabirang, na·simangba ia meeting-ona re·baenba bakko ra·tokpachina gita anga na·simangko molmolan baksa didianikoba on·acholenga. Nike anga iakosan agana, pilakkon mitela. A·chik A·song tangbangchina.